Tina Bangkok ka om rongthai li tapi kham la kai na ta, tunum de ta tük thai na te kong ha thiam la kai na om. Tu na tük ai? Ang na tük ai? Banvoi ben na tük ai? Bantang ben na tük ai? Hinglung toi na tük ai? Hinglung san na tük ai? Khading na tük ai? Boi na tük ai? Yothi na tük ai? Yothen na tük ai? Pathian long a nahai a kaban tan. Nangai te tük. Nama ka na tük na rang an ni. Yothi ta, yothi ai. Yothen ta, yothen ai. Tina, tu thiu na tük ai? Athen kak Pathian long a nahai a ban khu. Te ka Bible he sam dong a tuna ma thui ti ta, sui tling lak a, sui bang lak a aphu ting ngai ti la chi. Sui tling, sui bang te he mati tluk la aphu om na drai dong a sui bang te he om vai mani. Sui tling te he om vai mani. Teri Bible dong a sui abang abang la, atling atling la om mai stil ku se, sam stil kung long ta hi ka Pathian ol he aphu om mai. He na tük a ta, yothen na akung na tük la ni om ba. He na tük no a ta, nang te yothi na longpui a ka tük thlang la ni om. Te dong a ti na, mang thiu na tük ai ti te. Bible tük kham la ta, Luke akung 10, adong 41, ana 42. Mary an Martha bai na long a. Ti ving a, Jisu ruham kei thongpang te a yak ving a, Martha te dum om thai no. Tua dum om thai no. Boipa a luham kei pan dong a, im lo li te a kum sak. Ok tu ka sa ai, tu ka sa ai he la a tu bi a thong pe, buan a thong pe. Ma o lo ta pe pek ving a, anda ma ok ham la la kung pun sa. Tinga, Mary long ta alam tun, alam tun ru ru te o. Boipa Jisu Krist lo ving a, a ol ka yak bal panai angai u, angai u. Thebian ta bok then. Martha ko se, Martha ka sai ko se brun la then. La mu se san ye brun o angu ko se then. Teri tala ka bet a ka then ti ne chi. Tala ka bet a ka then te Mary long a tük pun. Bi a sai, bi a sai. Jisu Krist prak lo ne, Mary ta chap paya ngol de, Jisu Krist ka ol ta paya tong pun. Jisu Krist ol a thui, a thui. Martha ta imatil, imatil tiu, a kum lo pak, a tong, a tong tiu, a sai pe. Ting a thin vat a sa. Mary a ke, Mary a ke, a ko khuya. Tu ka la ti la sut a ngol ke. Kom yin om te ving a, Boipa lo te ving a, kai pen bom sa ita, tu ti sut a ngol te ving a, a u tel ving a, Boipa, Mary te bet van ka na la. Kai hi a ka tok ka hut he. Kai bi bet bom nam la, man chui la. A ti hu sai te brun o the de, tala ka bet a ka then te. Martha, nang ta dalai ti hu dong a brun o la kung pun na sa. Tala ka bet a ka then te, Mary long a dek a tük pun. Mary long a dek a tük pun. A u long ko se rot pa thai thai no. Mary long a tük pun. Tina Martha long a dalai bena la kung pun sa ka na o. Teri Mary long a ta Jisu Krist ka ol te a yak ngai u de Jisu Krist te alam tun. Dalai dong ka thei hu he ngai khük na om thai mani. Dalai dong ka thei hu he ngai thlip na om thai mani. Thei hu a teri ngai, teri ngai, teri ngai, tangka a khut thi long a teri a ngai, teri a ngai, teri ngai. Tangka a yo an ta thlanghing ka longpui teri bo, teri bo, teri bo, teri bo. Tangka long a thlanghing ka longpui a rok sak, tangka long a thlanghing ka longpui a bo sak, a kau sak. Dalai thiu dong te la kung bel, te ol pui mani. Tala ka a ka then bet Mary long a dek a tük pun. Sa bai bai la ka a ka then ka ka Pathian ol a ni. Hallelujah. Te dong a ti na, tu na tük ai? A tla tla la ka, pum na si ham ten tük ham la om. A tla tla thongpang si na rel la ka, lai dong ka thongpang ko se rel ham la teng van. Thongpang ko se ming ham la teng van ka. Teri tala ka bet a ka then ngai Bible he usa pek ham la om. A tla tla mating lo mu ye mating. Sang nai ngan ye mating. Ko se a then van. A kal lo ving a, tala ka bet a phu a ka ting ta tunum di ta. Pathian ko bok ne a phu ting ngai. Di gete, tük ham la om. Ina thang brun long a, Bible rel ham la asan pe thai no. Hat a thu hang na phung phei a te ko. Hat a thu hang na phung phei a te ko. Bible rel ham la asan hep thai no. Tük thai no, asan. Ti gete, Pathian ol phuting na te ming no dong a dang na buang la ka pong ti, tui ang la a kal thang thi long a ta, Pathian ol le a hoi na la om. Om mai na la om. Te dong a, han tho ving a, phung tek la ka Bible tük ham la om. Hallelujah. Bible tük ham la om. Abraham Lot na a se hi ving a, Abraham long a Lot teng a ol thi pe. Lot, ti na ta, mi hiam pe hiam la om van dong a, me ben na tük ai? Nang long a na ngai mu na het te, kai long ka tük ai. Abraham ta Kai he, yo then thlang la ka om ban te, a sim sa la a min dong a Lot te lo hma la u sa pe. Ti na, ama matu thlang thi ti ma, a hamsa na a nusa ro tuk u thi, ro tuk u thi, i mun tuk u thi, i mun tuk u thi. Pathian thlang long ko se, i mun tuk u thi, im tuk u thi. Kai Pathian thlang la ka om, yo then thlang ni ti te, mi ngun no. Abraham lo hma la tuk, nang long a na het te, nang ngai mu te, kai long ka tuk ai. Abraham ka ko pek. Ang la khu ham la om. Ma long lo ma, lo ma, lo ma lang hu rap mo ne ti hu bi bo ye. Ya ta, Lot long a dan ving a, me ben ma tu, mi khu then ne ben a tuk. A dan phai, kol van then teng ki, vei to vul nam la then, thi kung ra kung ling nam la then, om then teng ki te Lot long a tuk. Abraham long a ta, a then mu, ramsar kho, ramsar mai se. Hu hang ko hu hang mai se. Tui om na no hun la ko om mai se. Pathian an hai ko om te te a sim sa la a min dong a, Abraham long a, Lot long a a ngai mu te a tuk. Abraham om na rek bai bai dong a Pathian a yo then a pe. Lot ta a tuk thol na dong a vek set, vek set, vek set. Pia ko set then a tuk ving a pia he a then ni tuk ha mo. Pathian ol on a a ka sal pa pa na pia na tuk na ta ni yo then ai. Pathian ku bok na dong a a ka phung u thlang te na bok u ta, na yo then ai. Thlang then mu, thlang hun pasan, juai ka o, pum a ka ngai mu ana, na bok u ta. Ti ka, sa yai dari nang dong a ku ana. Pathian thang, Pathian a ka ming thang na, na bok u pa pa vana ta, yo then thang a nom van ai. Lot long a Sodom an Gomorrah. Lot a om ne a hu khung ka ta kat hai. Pathian ka thin sa na a tlak nan la om. Bra na om then, vei to pa na bra na pung a tai. Then thlang ne a bet na ta. Rok na la se. Ti hin ka kol kal ka om then ne tik ham la om no. A bet ne ben na ma tla na rok ai te te pa kham la om. A bet ne ben na ni im khui a rok ham ma ta. Na hing na, na bua a piat ham la, na hing na a rok ham kei ti hu ten tik ham la om na. Ta tuk ol sui dong a, thlang long a a si na longpui a seng pen mama ti la a pek de. A bet na ta dik na ben la a ka mot longpui la om ti la sui. Ti na nang long a na hing na na tuk he, a bet na ben na dik na ben la, a bet na ben na rok na longpui ben la om kai ti te, a then lam pek ti tik ham la om. Ti hu then he, Bible dong ni om. Na hing na ko sak a then ham le, Pathian ol dong ni. Ya bet na, Joshua long a, a patong veng a, Israel pa nam rak bui boi boi te a khu ti, ol a ti pe, kai da ka tong pa nong a. Ti na, kai tak se pa na. Ti na ol ka thiu, na ngai de tik u, a me na tik u ai. Ka ben ral ka Pathian a ka ming mu thli long a a bok u Pathian te o na bok u hynai. Te na tik u la. A ka bok ngai long a ta, dikete, yo tu te tik u ngon se. A hing na a sung na la ne. Te na tik u. Ama ana im khui ko boi boi long a ta Pathian bi bi ham la tik u. Hallelujah. Ama an im khui ko boi long a, kai kama an a kim khui ko boi boi ta, ki hing khui pura hi ka Pathian ni ka bok ai ka tik pen. Na hing khui pura Pathian ham la ki hing ngai ti la. Sung pia chet na khu ti Pathian te na tik pen ta na hing khui pura Pathian lo nang tau wan lo ai. Hallelujah. Mo nam om tai no. Na va na sa ham boi boi, na im khui ko sak ham boi boi. Pathian long a bet hil te la tau wan lo ai. Tu dong a, ki hing khui a bet hil te la Pathian ham ki hing ngai ti la a bet hil la Pathian te na tik vana ta, a bet hil la Pathian long a yothenna pek ai. Tene kai ta ka ming no, ka hilam a ko khan thai no, ka hilam matla om ai, ka ming thai no na ti a ta, na hilam te na ming thai no ang la om van ai. Ming thai no ang la om ai. Joshua langa, nang mi na ngai ta a tlu tlu Pathian te bok ham la tik. Kai ngon ta ol ka kam pan, ka hing khui a Egypt ram long a ka mot kung Pathian ni ka long ka tik ai, a bot a patong du la. Joshua long a im khui ko hai a mil la, Pathian bi bi ham la a tik u. Ina, me ka kalo, ma mi boi lang ko se, tiu thi on tik ai, tiu thi on tik ai. Deng ne ben on tik ai, thul ne ben on tik ai. Yothen ne ben on tik ai, yothen ne ben on tik ai. Ma ka tik sang na dong ni, ma ka tik thul na dong ni, na hing na dong a Pathian long a yothenna pek ai. Ina, tikna ol thang then, khi phong na dong a, a tin a kia kare bai bai so, chen la thai thai la yothenna pek u se. Amen.